އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އަދި އައްޑޫ ސިޓީއަށް މިކުރާ ދަތުރުގަ އަޅުމެން ވަރަށް ހާއްސަ ވަގުތުކޮޅެއްގެ ގޮތުގަ މި ވަގުތުކޮޅު ފާހަގަކުރާނީ އައްޑޫ ސިޓީގެ މަރަދޫ ސްކޫލަށް ޒިޔާރަތްކުރުމަށް ލިބުނު ހާއްސަ ފުރުސަތު، ސްކޫލްގެ ދަރިވަރުންނަށް މިކުދިންގެ ތަޖުރިބާއިން ފިލާވަޅުތަކެއް ނަގާދިނުމުގެ ފުރުސަތު އަދި ހިތްވަރު، ކިޔެވުމުގެ ކުރިއަށް ދިޔުމަށްޓަކާ ހިތްވަރު ދިނުމުގެ ފުރުސަތެއް ލިބިގެން ދިޔަ ދިޔުން. މި ފާހަގަކޮށްލަން ވަރަށް ހޫނު މަރުހަބާއެއް، މި ސްކޫލުގެ ދަރިވަރުން، މި ސްކޫލުގެ މެނޭޖްމަންޓުން ކިޔުން، ވަރަށް ބޮޑަށް ބަލާގަތުން އަޅުމެން ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަކޮށް މަރަދޫ ސްކޫލަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. ދެން ދަރިވަރުންނާ އެކީގަ މި ކުރިޔަށް ގެންދިޔަ ސެޝަންގަ ދަރިވަރުންގެ ފަރާތުން ވެސް ވަރަށް ބޮޑު ބައިވެރިވުމެއް، ވަރަށް ބޮޑަށް ޝައުގުވެރިކަން ފެނިގެން ދިޔަކަން ފާހަގަކުރަން. ދެން ދަރިވަރުންނަށް ހަމަ މުހިއްމު މައުލޫމާތުތަކެއް މި ޖަމިއްޔާގެ ބައިވެރިން ހިއްސާ ކުރެވުނުކަން އަދި ދަރިވަރުންނަށް ވެސް އެކަމުގެ އުފާވެރިކަން އިޙްސާސް ކުރެވުނު، ސްކޫލް މެނޭޖްމަންޓަށް ވެސް އެ އުފާވެރިކަން އިޙްސާސް ކުރެވުނު، އަދި ޖަމިއްޔާގެ ބައިވެރިންނަށް ވެސް އެ އުފާވެރިކަން އިޙްސާސް ކުރެވުނުކަން ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަކުރަން. އެކަން ސްކޫލްގެ ޕްރިންސިޕަލް ވެސް ފާހަގަކުރެއްވި. އާދެ، މި ބްލައިންޑް އެސޯސިއޭޝަންގެ ކުދިން މި ސްކޫލަށް ޒިޔާރަތްކުރުމަކީ އަޅުގަނޑުމެން ލިބުނު ވަރަށް ބޮޑު އުފަލެއް، ވަރަށް ބޮޑު ހިތްހަމަޖެހުމެއް. މި އާދެ، އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން މި އެސޯސިއޭޝަންގަ މި މަރަދޫއަށް ނިސްބަތްވާ އެސޯސިއޭޝަންގެ ވަރަށް ހަރަކާތްތެރި ދެ ކުދިން ތިބިކަން. އެއީ ޒިޔާޔާ ނާހިލްއާ. އެހެންވީމަ ވަކިން ހާއްސަ ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ދެވިގެން ދިޔަ އެސޯސިއޭޝަންގެ މި ހުރިހާ ފަރާތްތައް ސްކޫލަށް މި ޒިޔާރަތްކުރުމަކީ. އަދި މި ޒިޔާރަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކުދިންނަށް ގެންދެވުނު ސެޝަނަކީ ދަންނަވާނީ ވަރަށް ބޭނުންތެރި ސެޝަނެކޭ. ކުދިންނަށް ކުރީގަ މި ވިސްނާނުލެވިފަ ހުންނަ، ވިސްނާވެސް ނުލެވޭ ގޮތަކަށް މި އެސޯސިއޭޝަންގެ މި ތިބި ކުދިން ނޫނިޔާ ބްލައިންޑް ކުދިން، އެކުދިންގެ މަސައްކަތްތަކާ އެކުދިންގެ ކަންކަން އަނެއް ކުރާކަން ވަރަށް ބޮޑަށް އެނގެން ދިޔަ. އަދި ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް، ވަރަށް ރަނގަޅު މެސެޖްތަކެއް ލިބިގެން ދިޔަ، ހާއްސަކޮށް އަނެއް ކިޔަވާ ކުދިންނަށް. އެ ކިޔަވާ ކުދިން އެ ކިޔަވާ މަރުހަލާގަ، ސްކޫލް މަރުހަލާގަ އެ ކުދިންނަށް ލިބިފަ ހުރި ހުރިހާ ނިޢުމަތްތަކާ އެއްކޮށް، ނިޢުމަތްތަކަށް ޝުކުރުވެރި ވަމުން، އެ ލިބޭ ވަގުތު ފުރިހަމަ ގޮތުގަ ބޭނުންކޮށްގެން އެ ކުދިންގެ ކުރިއެރު މަސައްކަތްކުރުމުގެ ވަރަށް ފުރިހަމަ، ވަރަށް ސްޓްރޯންގް މެސެޖެއް އެސޯސިއޭޝަން ކުދިންގެ ވާހަކަ އެނގެން ދިޔަ. އޭގެ އިތުރުން ހާއްސަ ކަމެއް ގޮތުގަ ފާހަގަކުރަން ޖެހެނީ މި މަރަދޫގެ ދެ ފަރާތެއް އަޅުމެންގެ ޖަމިއްޔާގެ މި ބޯޑުގެ މެމްބަރުންގެ ގޮތުގަ އިސްކޮށް ހަރަކާތްތެރިވާ ހަރަކާތްތެރިވުން، އަދި ވަކިން ހާއްސަކޮށް މަރަދޫ ސްކޫލުން ތައުލީމް ހާސިލު ކުރި ދަރިވަރެއް މިއަދު މި ޖަމިއްޔާގެ އިސް ސަފުގަ ހަރަކާތްތެރިވާ ހަރަކާތްތެރިވުން. މި ސްކޫލުން ވެސް އެކަން ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަކުރި، ނާހިލު ޖަމިއްޔާގެ އިސް ސަފުގަ ހަރަކާތްތެރިވާ ވުން. ސްކޫލުން އަޅުގަނޑަށް އެ ފުރުސަތު ލިބުނީތީ ހަގީގަތުގަ މި ވަރަށް ފަހުރުވެރި ސްކޫލެއް މި. އެ ވާގޮތަކީ އަޅުމެން ތެރޭ ބްލައިންޑް ކޮމިއުނިޓީގަ އަޅުމެން މިހެން އިސްކޮށް އުޅޭއިރުގަ ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ 99% ކުދިންނަކީ މި ސްކޫލްގެ ގޭޓުން ވަނުމުގެ ފުރުސަތު ލިބިފައި ނުވާ ކުދިންތަކެއް. އެކަމަކު އޭގެ ބަދަލުގަ އެކަމަކު އަޅުމެން މި ކިޔާ ނިޒާމެއް ނެތިގެން ނަސީބަކުން އިއްތިފާގަކުން ވިޔަސް އަޅުގަނޑަށް އެ ފުރުސަތު ލިބިފައިވޭ. ދެން އެ ފުރުސަތު ލިބުނު ސްކޫލް، މި ސްކޫލަކީ އަޅުގަނޑަށް އެ އެހީތެރިކަމާ އެ އާއިލާ އަދި އެ އެހީތެރިކަން ދެއްވި ޓީޗަރުން މިހާރުވެސް ހަމަ މަސައްކަތް ކުރަމުން މި ގެންދަވާ ފަހުރުވެރި ސްކޫލް ކަމަށްވާތީ އެ އުފާވެރިކަން އިޙްސާސް ކުރެވޭ. ދެން އަޅުމެން މި ކުރާ މަސައްކަތަކީ އަސްލު މި ބުނާ އިއްތިފާގަކުން ނަސީބަކުން މިކަން ވުމުގެ ބަދަލުގަ ކުރިއަށް އޮތް ޖެނެރޭޝަންތަކަށް މި ނިޒާމެއްގެ ތެރެއިން މިކަން ވާނެ ގޮތް ހެދުމުގެ އެޑްވޮކަސީ މަސައްކަތް މި ކުރަނީ. ހަމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ޖުމްލަކޮށް މި ފުރުސަތަށް އަދި ހާއްސަކޮށް މި ދެންނެވި ހޫނު މަރުހަބާއަށް މަރަދޫ ސްކޫލުގެ ހުރިހާ ދަރިވަރުންނަށް، މެނޭޖްމަންޓަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ހަމަ ޝުކުރު ދަންނަވަން.